Independent Party. Lusai Garbane. Lusai Garbane. Arji Momen. Arji Momen. Imslam Khasi, Imslam Garo. Na·an mikkangchiba uamangni cheanina aro ia Khasi Hills aro Jaintia Hills Autonomous Council-o election ong·engon Apa na·an ia election-koba tom·tome rakkiangkuchina Apan dakeba bi·na nangnikenga. Te chingni jonggipan ara dongani, saksa dilgipa ua heart attack-ko man·e ua hospital-o dongenga ine knaenga. Unaba na·an dakchakaniko on·china aro uko an·sengate na·an apsan bakrime ia NP, ia independent.